Shalom, salam kader siap utus. Selamat berjumpa kembali dalam Renungan Harian Toraya, edisi 6 Oktober tahun 2025. Sebelum kita membaca dan merenungkan firman Tuhan, mari berdoa. Allah Bapa kami di dalam sorga, Allah yang kami sapa Bapa karena Kristus Yesus. Kami bersyukur, Tuhan, untuk penyertaan-Mu yang senantiasa nyata dalam kehidupan kami. Kasih-Mu selalu menyertai kami dalam menjalani kehidupan kami. Kami akan membaca dan merenungkan firman-Mu. Kami memohon Roh Kudus-Mu menyertai kami sehingga apa yang kami baca dan renungkan boleh tertanam baik dalam hati dan pikiran kami, terlebih kami pakai untuk melanjutkan kehidupan kami. Bersabdalah ya Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, pembacaan kita pada hari ini terambil dari Yakobus pasal 1, ayatnya yang ke-2 sampai ayatnya yang ke-8. Yakobus pasal 1 ayat 2 sampai 8. Firman Tuhan. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai pencobaan. Sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Biarlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh serta tidak kekurangan apa pun. Namun, apabila di antara kamu ada yang kurang berhikmat, hendaklah ia meminta kepada Allah yang memberikan kepada semua orang dengan murah hati tanpa mencela, maka hal itu akan diberikan kepadanya. Hendaklah ia memintanya dalam iman dan sama sekali jangan bimbang. Sebab orang yang bimbang seumpama gelombang laut yang diombang-ambingkan kian kemari oleh angin. Orang yang demikian janganlah mengira bahwa ia akan menerima sesuatu dari Tuhan. Orang itu ragu-ragu, tidak punya kepastian dalam hidupnya. Amin, firman Tuhan. Saudara-saudara yang kekasih, dari pembacaan kita pada hari ini diberi tema refleksi, yaitu kita harus memiliki iman. Sipatuki' unnampui kapatonganan. Siulu' sola nasang, biasa dirangi tu pa'pakilala kumua iake tuo piki' lan te lino, inang la buda bang tu a'gan sisonda situka' ditingayoi sia urrampoiki'. Buda to mai apa dipogau' sia dikarang, belanna buda duka tu naangga' penaanta dikua kenna diampui. Apa iatu nenne' dadi, iatu diangga'na, tang susi tu dadinna lako kaleta. Sae lako biasa oki' ka'tu rannu sia ma'dong penaa, naurunganni kondo' moki' tu la mengkarang. Apa pole raka ke iamo butung mandu losong dadi lan katuoanta tu kamaparrisan? Biasami bu'tu pa'pasikapang-kapangan lan tangnga'ta, belanna senga' tu diangga', anna senga' bang tu dadi sia urrampoiki'. Ma'din mangkaki' ke ditangnga' kondi' te kada napokada Rasulu' Yakobus lan te pa'basan, tu nakua, E sangsiulurangku, ammi tobang tama ma'rupa-rupa peroso, sanga bangmi kaparannuan kapua tu iannato. Belanna mitandai kumua iatu kadisudianna kapatonganammi umpabu'tu kabattangan. Bu'tu pekutana kumua umba la dikua ussangai kamauparan tu peroso urrampoiki'? Maka raka la dikulle umpatananni tu kamaparrisan? Manassa inang la tontong dadi sia ditingayoi tu ma'rupa-rupa peroso sia kamaparrisan. Iamoto anna ma'pekilala Rasulu' Yakobus kumua sipatu diampui tu kapatonganan, belanna kapatongananri iamo la umpabatta'ki' sia umpapataloki' untingayoi tu mai ma'rupa-rupa peroso. Kapatonganan iamoto tanda manassanna kumua to ma'sattuanki' lako Puang Matua. Sipatuki' tontong umpalaku kakinaan lako kalena, belanna iamo oto'na kakinaan tongan. Tae' anna la ma'ranga-ranga tu kapatongananta, sangadinna la parrukki' sia tumanan ma'sattuan lako Puang, kumua iamo oto'na katuoan sia katilendokan. Amin. Mari kita berdoa. Kami sungguh bersukacita ya Tuhan, karena Roh Kudus-Mu senantiasa menuntun dan menyertai kami. Kami telah membaca dan merenungkan firman-Mu. Kami memohon Roh Kudus-Mu menuntun dan memateraikan firman-Mu ini dalam kehidupan kami, terlebih menguatkan kami untuk mempraktikkan dalam kehidupan kami. Kami memohon Engkau senantiasa menyertai kehidupan kami, biarlah kehidupan kami terus senantiasa dalam tuntunan-Mu. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.